Marahaba nyengi, avasa vanu, wandzani wangu, risuvulikia habari djema, Injili. Nisukaribisani, pia vanu, pia wanadamu, avasa namuvulikie habari djema ya Mwenyezi Mungu. Habari djema iyo Injili, iyo tsi dini, badi habari djema ala ha Mungu, avasa vanu risuvulikia habari djema, Injili. Ya habari djema ini isurionese uvendza wa Mungu na ushindzi wa Mungu ha ndzia ya Isa. Isa waye mutru mbole, mana Isa waye de mutsauliwa wa Mungu, waye de mwalatru. Harimwa li dunia la leo, rizikiao zi habari mbovu, tsena mashaka, wa watru wawade, wa watru wana madjini, badi Injili isurionese i habari djema ya Mungu. Mungu a vavo. Mungu ana uba ushaidia na wasi. Iyo tsi mavendzeleo ya Mwenyezi Mungu amba wanadamu ukotambia swafi. Ha Isa, Mwenyezi Mungu aja ha dunia watru pare ripara furaha, tama, utrulivu na maisha mema. Mungu waye kasi mbali, a vavo, a vanu, leo kam, a na wasi, a karibu na wawe, ana preo na wasi. U Muangishio Mutwaharifu ulongoa, risusoma avasa vanu Yohani. Isa alongoa: Nisumuambiani ha kweli, mutru avulikiao ulongozi wangu tsena aaminio ule aniveleha, ana uhayati mkamilifu wa daima. Katsohukumulwa, mana madza avuka ufa, angia uhayati. Amina. Nisusoma shizungu. En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé a la vie éternelle et ne vient point en jugement, mais il est passé de la mort à la vie. Shimaore: Nisumuambiani ha kweli, mutru avulikiao ulongozi wangu tsena aaminio ule aniveleha, ana uhayati mkamilifu wa daima. Katsohukumulwa, mana madza avuka ufa, angia uhayatiju. Amina. Wandzani wangu, Mungu umuvendzani. Mungu umuvendza kula wanadamu. Mungu umuvendzani. Mungu umuvendza jirani zake avenir. Shetwani avinga ufa, zo kweli. Shetwani waye mutru mbovu. Badi Isa avinga uhayati. Isa waye uvendza. Isa waye avinga uhayati, iyo de imana ata Isa avenuha duniani vanu aujo angamidza zi hazi za Ibilisa. Risusoma u Muangishio Mutwaharifu, vuka mutru aliyo amba madza aka muwade muda wa maha 38. Iyo ndziro ne. Iyo mashaka swafi. Wakati Isa aona mutru ule, amudzisa: Usutsaha uvone? Usutsaha uvone? Mwandzani wangu, Isa asuona. Isa asuona. Leo kamwe, Isa waye asuona. Isa asujua tambu waho. Isa asujua mashaka waho. Neka una tambu, neka una mashaka, neka una madjini, Isa waye asujua, Isa waye asuona, Isa asujua mashaka waho, na Isa ana poreo na wawe. Isa ana poreo na wasi. Isa avavo, avavo leo uku, leo kamwe. Isa amudzisa mwade ule, utsaha uvone, utsaha uvone. Nisuona vanu, ma evanjelio ya Isa, Isa asutsaha uvone, neka usikodza, neka una uzoni rohoni, neka una madjini, Isa asutsaha uvone, neka usikodza waye nde mushindzi wa Mwenyezi Mungu. Isa waye ala a Mungu. Waye nde mushindzi wa Mwenyezi Mungu, Isa aja pare rina shikali. Yo i habari ndjema. Yo injili. Injili yo tsi djini. Injili yo mushindzi Mwenyezi Mungu. Injili yo habari ndjema ya Mwenyezi Mungu. Asutsaha utsaidiye. Mkini wawe waweke? Mkini wawe kusina mutru utsaidiye? Badi leo nisumujudzani habari ndjema, leo Isa avavo. Leo Isa akaribu na wasi. Avonesa, abaliki, afanya trongo ndjema, afanya miujiza, afanya trongo ndjema moni mwa maisha watru, mana Isa uvandza, Isa univandza. Neka usuamini, utsoona mutukufu Mwenyezi Mungu moni mwa maisha waho. Isa waye ahai. Ahai. Waye mbole. Risoma umongishiyo murarifu, vuka mutru mufa matso. Aka aketsi ndziani, aka aketsi ndziaju, aufanya aki masikini. Kula suku, waye aketsi ndziaju, aufanya aki masikini. Tafadhali, tafadhali, nimbe marike, tafadhali, tafadhali, wami mutru masikini, tafadhali, nimbe 1 euro, nimbe 5 euros, wami tsina ata mutru, waye kula suku, afanya aki masikini. Waye weke, waye mufa matso, waye kasina udjama, waye ana tambu swafi, ana uzoni rohoni, akoeshi maisha dziro, ne? Waye mufa matso, na tsena afanya aki masikini. Badi suku akia amba Isa, Isa wa Nazareti nde avirao vale. Waye akohiriwa Bartimausa. Bartimausa waye mufa matso, badi waye akia fetre, akia Isa wa Nazareti nde avirao vale, sa ile ashelemedza: Isa, Isa, nivolehe! Isa, Isa, nivolehe! Bartimausa akoshelemedza nguvu: Isa, nivolehe! Waye kasina tama. Waye kasina mutru. Waye weke. Badi Isa avira, amwesa ashelemedza: Isa, nivolehe! Isa, nivolehe! Mana waye ana uaminifu li dzina la Isa. Isa akofanya trini? Alawa? Aha. Isa waye avavo, sa ile Isa aziya. Aziya. Akozihira mufa matso. Isa waye aziya, mana Isa ana poreo na wawe. Ana poreo na wasi. Isa leo avira vanu, badi Isa aziya. Asutsaha uhusaidiye. Ewa, mana Isa uvendza. Isa waye ana mupango mwema ya maisha yaho. Mkini wawe tsena ukoeshi maisha ndziro. Kusina ata mutru usaidiye. Wawe wa weke. Mwambiye: Isa, nivolehe! Isa, nivolehe! Amwesa Isa asuhudjibu. Mana Isa waye a hai. Isa waye uvendza. Isa aremwa na poreo na wawe. Ewa, aziya. Ana mupango mwema ya maisha yaho. Nisumalidza, namvulikiye fetre, wandzani wangu, amwesa ritsomia Mwenyezi Mungu, leo bariki kula moja leo vanu, nitsukaribisani uje vanu, namuje ha Isa. Namuje ha Isa. Isa avavo, Isa aremwa na poreo na wasi. Neka una tambu, neka una mashaka, neka una madjini, neka usukodza, neka ukotambiha swafi, Isa azihira tsena leo. Zo kweli. Isa umuvendzani. Neka Isa avavo, ikiri. Ikiri. Neka Isa waye kavo, yo mashaka swafi. Yo kaisikiri. Neka Isa avavo, ikiri. Avinga midjuza ya maisha yatru. Neka una huzuni rohoni, atsovinga utrulivu. Usujua utrulivu? Wawe una utrulivu? Neka una tambu, neka una huzuni rohoni, neka wawe una mashaka swafi, una utrulivu, usujua utrulivu, badi Isa waye, leo, leo ku, atsovinga utrulivu. Utrulivu. Kanashime, Isa asuhuhira. Mana Mungu kasina ata trongo yamushindra. Zo kweli, mwandzani wangu. Ewa. Mana Mungu kasina ata trongo yamushindra. Amwesa umuangishio mutwaharifu urongoa Isa Kilisti, waye de waye, waye, wa jana, leo, na daima. Waye de waye, waye, wa wana, wa leo, na daima. Isa waye de ndzia ya Mungu. Mana isuku afu, aremwa mwiri wa pawa. Alivi ideni ya madambi yatru. Isa, isuku afu, aremwa mwiri wa pawa. Alivi ideni ya madambi yatru. Isa afu. Badi, na isuku ya wararu, Isa awegeze wahai. Isa awegeze wahai. Isa ahai, Isa awasa avavo, Isa leo kam abariki kula moja leo vanu. Abariki wanatsa, abariki mabweni, abariki mamonye, makoko, bakoko, abariki pia udjama, mana Isa uvendza. Isa waye kafu, waye ahai. Na isuku ya raru Isa awegeze wahai. Ufa ulatsa nguvu zahe, yo ushindzi. Yo ushindzi Mwenyezi Mungu, yo ushindzi habari ndjema. Isa ahai, ha Isa rina muswamaha madhambi yatru. Ha Isa rina muswamaha madhambi yatru. Ha Isa rina uhayati mkamilifu kaina mpaka. Rina tama. Ha Isa rina furaha. Ha Isa rina utrulivu. Isa avinga urema Mwenyezi Mungu, waye nde mwenyewe ukomboa pia uwanadamu. Isa urikomboa na libange, na livinyo. Ewa, Isa waye ana ushindzi leo. Isa urikomboa na libange, na vinyo. Pia izo azifanya, ha kweli izo ndjema. Itsongo Isa atsao aone atsoju nde waminifu. Nde waminifu. Wandzani wangu, nisuvulisha, mawanyangu, nisumaliza. Avasa ritsomia Mwenyezi Mungu bariki kula moja leo vanu. Neka una taambu, neka una mashaka, namuje vanu. Musiciens watsoimba na wasi. Wanyu, namuje vanu, namuje mbeli, namsangelehe. Risumia Mwenyezi Mungu leo, bariki kula moja leo vanu, neka una taambu, neka una mashaka, neka una madjini, neka ukutambiya swafi, Isa waye avavo. Mwenyezi Mungu, wawe mbole, wawe mtukufu, nisuhutukuza, nisuhusifu, wawe wa vavo, wawe ya karibu na wasi. Risumia avasa vanu, bariki kula moja leo vanu. Wawe una poreho na wasi. Risumia leo tsena bariki mwanadamu, bariki madjirani. Neka va mutru asikodza, neka va mutru ana taambu, neka va mutru ana mashaka, wawe una ushindzi, wawe ufanya miudjiza leo tsena. Nisuhubariki, nisumia bariki kula moja leo vanu. Wawe uvendza Maore, uvendza Ngazidja, wawe uvendza Mwali, wawe uvendza Ndzuani, nisumia bariki pia wanadamu. Wawe una uba ushahidia na wasi, lidzina la Isa, nisumia lidzina la Isa. Amina. Amina. Mungu namubarikini. Namuje avasa.